Halo, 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 belek igai, belek igai. Tapning ulau ku bi, tapning nano, cagea ubi kemdor, cagea dara no. Inok ku mlo belek igai je ba, inok ku mlo belek igai. Ibu tuan udah tiga? Uku, uku. Halo. Ih, jadi sepertinya saya harus membeli telur. Telur bebek, bukan telur itik, ya. Mana telur bebek, mana telur itik? Ini, Bu. Ipe tenoa itik, ipe tenoa bebek, ade duai yo? Yang agak putih-putih, kinclong. Ini itik? Iya. Ini bebek? Iya. Getana serai. Amen do butuk, doy. Ulah dah jo yo, itik ngen bebek do butuk. Getana serai. Ha, dia kan cuma acak masai ibu dia. Itu yang kuning tuh telur gajah. Cibe si ko miling ko. Cibe si ko sebaso, nano kulo belanjo sakuni ubi kemdor sapei bakat tebal. Ade coa ko maham uku, gilir uku mukat no, coa ko maham uku. Cika siga nang anu ne dio. Kulo do. Oi, mui ba lok butang da. Butang kedau? Bukan lok butang Melayu pio. Bi otak muak pio yo salah lah, coa kesia lok butang. Ah, beda butang da. Bi tlau. Sebelum dia tu, uku lalau belanjo luyen. Bi tlau ulang, bi tlau ulang ku mai warung yo. Si rupone tu dah kekesia lok butang. Pasti gak ada tuan ne, no, setelah mada. Kileak, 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 kileak. Getak ko yo baso Jang. Ko nam baso Jang, kata ko sebaso ngen ku tegyo. Sengajo ku tinggal ada cukup. Saya lupa. Kasih ko, nada ku dah diau. Ko udah menjawab, si nano coa galak miling, yo ko tiba-tiba kulo miling, gero da dio da nano. Getai tegyo ko baso-baso ngen ku, yo ko saat yo ko baso Jang. Tadi saya. Hah? Tangan ada, udah. Ai, ternyata si, oi, sabar, so, ada ba. Ha, cuma ko madeak ade ubi kemdor, ade nama ko ubi kemdor, ade ko madeak ketang, ketang, gitu ba, ubi kemdor, ubi kemdor. Ha. Kileak se, masalah tenoa itik yo, guys. Tenoa bebek yo gero dio? Ipe de tenoa itik, ipe de tenoa bebek, ne duai yo, yo gero kemliak dio? Serai tenoa itik ne. Dewas, amen sebaso met tenoa bebek da. Tenoa bebek? Au. Dio? Amen si Jang tenoa itik. Lah, ipe tenoa itik, ipe tenoa bebek da, doi? Serai tu beda. Coa si serai, beda butuk ne da, butuk bebek ngen butuk itik, pas ses do da. Si amen si nak pasar ba bebek. Amen nak sadei to itik. Lah, si nano pasar bentuk ne yo ca bebek. Au. Sapei pio bentuk ne serai. Masa si ijai itik gi dio, coa si ye udah. Tunjang ai namungan dalak no bebek ya. Terus namungan? Au, si sebaso ne ye. Lah kileak lah si gata ku do. No itik, no bebek, bentuk ne serai, butuk ne beda. Lah gero do? Wah, cukup tak lalau mukua ada mak ku salah igai be dewa. Ha, gero tenoa monok, ade de kuning, ade de putiak yo. Ade de putiak tenoa gajah da, mai. Coa si kelayot tenoa gajah, nama ku bentuk gajah. Cuma gajah mulen. Dia na uton. Padat tenoa gajah. Coa si gajah baca si tenoa. Pertama, wei. Gajah mulen. Gajah mulen tenoa, mulen yo, no de tenoa, mui. Ai, mulen nyo, mui potongan nyo tenoa, na sai ku kemliak. Uyo ba ai tu ku namen. Ai, ibat na bibik, ibat ses nama pau gero ne yo yo. Cigei nuku uku gada. Woi, bila caluk yo. Caluk tidaklah makan caluk, masa ite semulen makan caluk, cok. Mana ya? Oh, inilah kelapa, orang kami sini ngomong nioa itu. Ko yo tiko sebaso, tiko ko Jang, si gero maksud? Sia silak masai, musai, bila pada so, yo. Kebilai panes yo si asal lok sebaso, asal lok Jang igai. Ijai ku efek corona, hoi. Tayu. Tayu. Ko tayu. Coa la ui. Tulung ko na ujen, milai yo na, ko cam na ujen, kebilai panes na je ya. Mau kudu, kuat. Kalau ku bentuk no dukun, kalung-kalung dukun. Dio tu kalung Arab buat do. Asal uku no do, oh, dio. Gero do? Wah, gero do kalung dio yo, uku. Ai, o ba, datak sarak nelei utang nyo, mulo ku hilap be. Masuk lah sempelang 400 ribau utang warung iyo yo. Coa si ko, coa si buta. Kuning, iyo, iyo, dah lah, iyo, iyo. Ijo da, coa si ko, oi. Mata aduh, itu ada udah gen. Salah. Beli Thailand gen, ngirim beli Thailand gen. Oh, bang layu rupon, oi, oi. Bajau ne bi ijo, kalung ne bi ijo, nyamuk ko makei de sano. Oh, baik. Ucak ko cakau gilo, mui dio. Ijo do ba, coa si kuning kalung, uku bodong kulo da dio. Lo coa ku kemliak kileak ba. Bedong pun anu, mui. Ini dah kuah. Ucap tak boleh jadi jano biar. Halah, cak ko mulai, kadang kemliak lirikan da. Kemliak kebilai panes au yo yo. Ijau di nano di sokok bad dio tuan warung nano. Ko lalau, ko lalau. Rupo da lok butang. Au. Bi an bodau ku undangan nano. Bi 2 jam pio. Patuak bau ku bi tlau kilai, bi tlau kilai sokok ku si tuan warung. Nanyi ubi kemdor tidak tau, nanyi kan tebu tidak tau. Teko ko tenoa ku bebek, ku do bebek, tenoa itik, do bi ca nyamuk kulo ko bebek ngen tenoa itik rawai kelek uku. Beda butuk bebek ngen itik e ba. Gero tu dio. Ulau bi pening, weh, tak ku sapo gi. Ku belek jibeak da. Belum sarak koyok gi nak warung luyen. Nak pio ade koyok, koyok, koyok. Coa, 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 mak ko be coa si koyok cabe kepek nu cabe janyu nak pio be ko mesoa cabe ko pe standar nu ko koyok do be. Coa kulo tekno da. Musir radio yo, gian radio yo yo. Dis lok belek amen ite beli butang da. Ko tidua uku canggai yo. Atu ba. Maham da pokok. Atu siram ngen bensin, bensin da nucuk ngen opoi, masih idup. Idup ngen kibar-kibar, idup ngen dio. Mana? Miling ngen ku, cok, singa miling ngen ku. Aduh.